Nouvèl émisyon de kuizine zordi avèk tout le moun lé la. Tout le moun lé la. É Toto la komansé déza. Hein, mésyé Toto, koman sa va? Ou atann pa moin, ou komans tout de suit, hein? Ah, gard sa, la, la, la. Shé Alagama zordi, kosa nou néna konmsa, Toto? La pat koshon boukané. Oté, kas pa mon biyo, lé nèv, sa, mi vien ashté, hein. É an plis, li lé blan, hein, parske dabitid, nout biyo isi lé pa tro blan, hein. Ouais. Ou la vi, hein? Koman sa, bimay? Ouais. La pat koshon boukané. Hein? Ou té koné sa, té lavé sa? Bah, voilà, sa, sé amoin. Hein? In sivé la pat koshon boukané. Hein? La, ou pèrd pa le tan. Non, dèk ou ariv la, hein? Hein? In sivé pat koshon fimé. Ah, pat koshon fimé alor, hein? Kan lé fimé, lé pa boukané alor? Ah, bin, lé bon. La, i fo koup ali ti konmsa, hein? É apré, ou sa fé bouyir ali, ou la? Ouais. Ouais, parske kan lé fimé, lé konm boukané, i fo fé bouyir ali. Voilà. Mé néna de koi la, hein? Ah, bin, mi koné pa, moin, kèl kantié de moun néna zordi, hein? Parske mi pans ke néna ant 20 é 25 pèrsone la se soir. Hein? Avèk de la politik ki ariv, hein? É ki va donn aou in ti kou d'min, parétil, pou kuiziné. Atansyon o doi, hein? La pèrd out doi ankor a shak foi konmsa. Hein? Atansyon o doi, atansyon o doi. Voilà. Bon, bin, la, sa ou la, ou sa mèt de lo dedan, ou sa fé bouyir ali, ou la, hein? Ouais. Mé bon. É li néna pou 45 minit omoin, hein? Antretan, mi sa oir in ti kou Milien. Koman sa va, mésyé Milien? Trankil. Ou lé bien? Trankil, mésyé Jean-Claude. Sa va alor? Oui. Mé, hein, la, sa, ou manz pa sa? Mi manz pa pat koshon. Ah. Mé mi yèm gard demoun manzé. Ah, lé bon. Bin, an tou ka, bin, Toto sa fé ou du poisson sauté aux légumes. Ah, bin, lé bien. Ouais, ouais, ouais. Avèk du shoushou, avèk dé karot dedan. Ah, ok. Avèk dé kourjèt dedan. Ah, kosa ou tap ali, oh? In moustik. Moustik. Ou tap ali parske néna in moustik sur la tèt? Mé ma raté. La raté? Bah oui. Ah bon, d'accord. Bah oui. Eh ben, oh, qu'est-ce que tu fais, toi ? Tu joues de la guitare ? C'est ma guitare. C'est ta guitare, hein ? Richard essaye de changer le fil, mais le fil n'est pas bon parce que c'est des fils en nylon et on n'a pas des fils en nylon ici. Vous avez que des fils comme ça. Hein? Lé bon, alor, ok. Hein? Poisson, c'est bon, on mange aswar, alor. Eh ben, oui. Hein? Christelle, hein? Poisson, c'est bon, ça, pour le moment. Ou la? Mi koné pa. Hein? Mi koné pa. Sa mi pans. Pat koshon. Pat koshon? Mi manz pa. Chloé manz pat koshon? Mi manz pa le pat, mi manz pa le gra. Ah, ou manz pa le koshon, alor? Tant que la viande. Sivé la pat koshon. Lé bon? Bon, alé, nou sa ataké tout de suite. Apré, kisa nou néna ankor la? Koman sa va, ou? Sa va, trankil. Sa va, sa va. Ah, ou sé ki? Ah, moin sé Yannick. Yannick. Ouais, le cousin de Roland, là. Le cousin de Roland, ouais, Roland lé la avèk nou, la. Ouais, la, o téléfone, li lé konm dabitid, la. Ouais, ouais, o téléfone. La, ou alé, in instan, ou manz in pat koshon boukané. Oui, bien sûr. Ouais, non, fimé, non, hein? Fimé, bin, sé bien. An sivé. Ah, sé la promièr foi an sivé. An sivé. Fimé, sé la promièr foi. Mé mi koné pa si Toto sa fé, parske ali la, hein, ou di ali in nafèr, apré, talèr shanj d'avi, li, hein. Ah ouais. Hein, li fé k'a sa tèt, Toto. Sé sa son problèm. Non, mé li ékout pa lézot, li. Li lé bien. Non, mé Toto, sa, lé bien diskré. Eh, diskré, ouais, ouais, ouais. Bah, li, pa tou lé zour, selman. Na dé foi, la, li koz in paké. Épi, na d'ot zour, li koz pa ditou. Ah, li marsh avèk la lune, li, Toto. Ah bon? Ouais, kan la lune lé plin, li koz bonpé. Bin. Bin, lé bien. Bon, la lune pa plin, la, zordi, hein. À mon avis... Mé la, li koz pa bonpé, hein. Li va pa koz, li ariv, li atak dirèk, hein. Hein? Li ariv, li atak dirèk, hein. Li ariv, li atak dirèk, hein. Ah, oui. Ah, la, la, la. Ah, bin, nou, non, mésyé, la, koman i lé? Koman, Jean-Claude? Ou lé bien? Sa va, ou mèm? Hein. Bin, alor... Mi lé kontan d'èt la, Jean-Claude. Hein. Fé plézir de retrouv le kad la. Ouais, ouais. Fé plézir de retrouv tout demoun ki nou yèm. Ah, bin, sé bien. In bon ti lanbians. Lé bon. In bon ti koin déor. Alor, kosa ou prézant anou aswar la? Aswar, moin néna in ami ki vien la. Ouais. Li apèl Bernard Vingpong. Vingpong. Voilà. Ouais. Li apèl amoin talèr la. Ah, mé sé bien. Hein? Ouais, ouais. Li sera la, li sera kontan. Ah, moin, konmsa, ke li sa kuizine in ti pé avèk Toto. Donk, ou koné, ma di Toto, atann ali pou kuiziné. Ah. Toto, li atann mèm pa moin pou kuiziné. La, li trap tout, li mèt la fèy, li atann mèm pa moin, li koné pa koman li lé. Hein? Donk la, Vingpong vien se soir. É Vingpong, li sa fé, mésyé Vingpong, li sa fé pat koshon boukané, fimé. Boukané, fimé. Non, fimé plito. An sivé. An sivé. Ouais, apré, in ti soté de poisson. Pétèt, eh, konm li di in ti pé Vingpong, sé pa in pé shinoi, sa, non? In pé shinoi, oui, sa. Hein? Mé t'as bien laissé lui aussi faire le... Le kari poisson, soté poisson. Soté de poisson, non? Voilà, ouais, exact. Ki sé koné. Voilà. Mé bon, alor, mi ariv pa tro tar. Merci, Jean-Claude. Mé bon, alor, ok, à tout à l'heure, alor. Hein, bon, Toto ki prépar touzour la. Toto, le fé la, lé bon, hein ? Ouais. Hein, é i fo lès ali bouyi la, hein. Bien bouyi, hein. É ma la pran le vin pou ou, hein. É kèl vin ma la pran pou ou la, hein. Le vin konm ou yèm bien la, vin royal. Hein, vin royal lé bon ? Ouais. Hein, é pou lé fimé, i fé sivé avèk sa ? Bin oui. Ben ouais. Ah bon, d'accord, alors. Apré, ou pé mèt brinzèl osi. Pétèt brinzèl osi, mé apré brinzèl, non, mèm. In poulé. Poulé, si ou la pran, ou pran brinzèl, mé sé... Non, brinzèl, mé la, non. Le pat koshon, pa bezoin. Hein ? Milia, kosa ou fé ? Sa plis lé troi lay pou Toto. Toto ? Ouais. Alé, bon. Hein, ou ropran out travay abitièl, koi. Ben oui, plis lay. Plis lay. Ouais, dan bal, moin mèm, zoignon, moin mèm, tèt lay dan bal. Si moin antréné, mi tann antréné, moin. Konmsa, dan bal, la. Ouais, bann tantine i vé pa dans avèk moin, sa dan tèt lay pou plisé. Ah bon, d'accord, alors. Dan tèt lay konmsa, alors. Alé, alé, alé. Nou na le tan, la, hein. Nou na 30 minit, la, pou atann, hein. D'accord ? Ok. Toto, la, le boukané, enfin, le boukané, fo pa dir in boukané, sa, in pat koshon fimé. Ouais. Hein ? La, lé bon, la, li la fine bien bouyi, la. Ouais. Ah, regard sa, koman lé zoli. Eh ben, dis donc, hein, ou la vi sa ? Sé zoli, hein ? Bonjour, Canal. Madame Von Ping. Oui, ah, Linda. Hein, Linda. Bonjour, Canal. Tu cuisines un petit peu ? Tu cuisines un petit peu ? Beaucoup. Mi fé tout. Ou fé tout ? Oui. Avan, é avan de fèr mon métié, ma fay èt rèstorasion. Ah bon ? Ah oui. É kosa i fé son zanr d'abi konmsa, oui. Hein ? A in moman doné, ma té fatigé avèk zétid de droi. Mi di, kosa mi pé fèr, mi èm. Ah, ma di, mi èm fé la kuizine. Sa ouvèr in rèstoran. Ouais, ouais, oui. Ah, mi èm kuiziné. Mé in gran pa, sa, mon té dé, hein ? Oui. In gran pa, hein ? In gran pa. In gran pa. Pa mèm métié, mé mi ador. Ah, d'accord. Mi èm manzé. Mi èm manzé. Fo bien kuiziné, fo èm manzé. Oui, fo èm manzé. Forcément. Ah ouais. É de tout, an plis, sukré, salé, tout. Ah ouais, ouais, ouais. Et Toto, et Monsieur Bernard, ton mari, hein, Von Ping, qui va faire un civet de patte de cochon fumée, hein, oui, avec du vrai vin de chez nous, comme à l'ancienne, le vin royal, hein. Sa mèm, mèm lé bon. Hein, sa mèm lé bon ? Ah ouais. Ben, lé pa bon, nou fé sa rienk pa avèk le kèr, nou. Oui. Ben, non, sé, mèt in bon vin dedan, lé ankor méyèr, non ? Sé le méyèr pou fèr in sivé. Ah, sé le méyèr, alor. Oui. D'accord. Méyèr par tradision ? Ah, moin si, mi fé ke sa. Ah bon, d'accord, alors, ok. Eh ben, on se retrouve à l'instant. Bon, on habille le cuisinier, alors, hein. Comment ça va ? Ah, monsieur Patrick. Bien, bien. Patrick Von Ping. Bernard. Bernard, Patrick, Bernard, Patrick, bah, moi, je suis amoureux de Patrick Bruel, moi, je connais toutes ses chansons. Ah bon ? Je sens, ah ouais, ça va bien. Bernard. Ça va bien, non ? Ça va bien, hein ? Hein ? Bon, on se donne un petit coup de main pour cuisiner, là. Ah, au contraire, volontiers. Mais bon, Toto, volontiers, volontiers. Komi la arivé ? Manèv. Fo ke mi kuizine. Assoir manèv. Assoir manèv. Mé bon, alor, sivé la pat koshon. Pat koshon fimé, hein. Hein, sé in pé diféran, hein, i trouv rarman la pat koshon fimé, hein. Ah, c'est rare. Sé rar, hein. Mé apré, avèk du vin de La Réunion, hein. Royal. Bon, Milien Germinal, ah bon, la déza fé préparé lé zépis, lé zoignon, lay, tout sa. Donk, on va y aller dans un instant, alor. D'accord, impeccable, bon. D'accord ? Ok, alor, nou artrouv an kuizine dans un instant. Ça marche, merci. On a une technique particulière pour couper les tomates, hein ? Non, pas de technique particulière. Ouais. Appris par les parents, par mon père. Ah bon ? Ouais. Donc, parce que mon père cuisinait pour nous. Ah ouais ? Ma mère est décédée jeune, très jeune. Donc, du coup, mon père a appris à tous ses enfants à cuisiner. Ouais, ouais. Donc, au fur et à mesure, c'est-à-dire qu'il nous disait, ben, il faut couper les tomates d'abord, il faut préparer les oignons ensuite. Ah bon ? Ensuite, il faut préparer l'ail, le thym. Et donc, il nous enseignait comme ça, au fur et à mesure, comment cuisiner. Ah ouais. Et c'est comme ça, en fait, que tous les enfants ont appris à cuisiner. Certains ont été plus ou moins doués, d'autres un peu moins doués. Ouais, ouais, ouais. Mais, bien sûr, tous les enfants ont appris à cuisiner. Ouais, ouais, ouais. Et après, la cuisine, c'est quelque chose qu'il faut aimer, ça, hein. Est-ce qu'il faut vraiment aimer manger pour pouvoir aimer cuisiner ? Je sais pas. Mais je crois que dans la cuisine, ce qu'il faut aimer, c'est aimer partager. Ah ouais. C'est ça le plus important. Ouais, ouais. On aime cuisiner, on aime inviter les gens et on aime partager avec les gens qu'on aime une cuisine qu'on a préparée, authentique, généreuse et qui fait plaisir à tout le monde, comme à l'ancienne, comme nos parents nous ont appris. D'accord. Ouais, ouais, bien sûr. Mais monsieur Bernard Von Ping, on sait que vous êtes candidat à la mairie de Saint-Pierre, alors, mais est-ce qu'il faut aimer aussi les gens pour pouvoir être candidat à une mairie comme Saint-Pierre ? Saint-Pierre, c'est la capitale du Sud et c'est une très belle ville. Et on peut pas être candidat si on n'aime pas les gens d'une manière générale. Je crois qu'il faut profondément aimer les gens, aimer la population réunionnaise, aimer la population saint-pierroise, dans toutes ses composantes, pour briguer cette mairie et faire en sorte que les gens se sentent bien. D'accord. Parce que... On aura l'occasion tout à l'heure d'en reparler, hein. Ah oui, bien sûr. Parce qu'on va parler aujourd'hui, là, on cuisine, on cuisine, mais on fait comme tout le monde, hein, parce que la cuisine, là, hein, c'est l'art de parler de beaucoup de choses autour de la cuisine. C'est un prétexte aussi, la cuisine, hein, pour parler de beaucoup de choses, hein. Et généralement, nos ancêtres, nos anciens, eh ben, ils cuisinaient d'abord, ils invitaient les gens, et quand ils arrivaient, tout le monde arrivait, tout était fait. Aujourd'hui, ça a changé, hein. On invite les gens et on cuisine avec eux, chez soi, hein. Parce que pendant qu'on cuisine, eh ben, on discute, on parle, on refait le monde aussi, quelquefois, hein. Bien sûr. C'est le moment de partager les idées. Voilà, voilà. Et c'est aussi le moment de partager de belles recettes. Voilà. Là, par exemple, la patte cochon fumée, c'est une belle recette qu'on va goûter ce soir. Ouais. Et c'est le moment de partager une nouvelle recette. Bien sûr, bien sûr. Et ça aussi, c'est bien dans la cuisine. Bien sûr. Hein, un civet de patte cochon. Le partage. Un civet de patte cochon. Ouais, avec des choses qui sont un peu traditionnelles, avec son vin royal, traditionnel, comme ça se faisait dans le temps, hein. Dans le temps, le vin royal qui est un vin d'Espagne, hein. Mais l'Espagne est arrivée à La Réunion il y a très longtemps de cela, hein, déjà, hein. Nos parents buvaient ça, hein. Ils buvaient, hein. Moi, je me suis dit que tout à l'heure, je vais goûter un verre de vin royal, comme ça. Hein, en fait, j'ai jamais goûté le vin royal. On l'a toujours mis dans nos plats, hein, mais jamais on l'a goûté. Parce que en fait, on a le style pour couper les tomates, en plus, hein. Ouais. Vous connaissez, depuis l'âge de 10 ans, on a appris à nous cuisiner, hein. Ah, ouais, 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 ouais. Depuis l'âge de 10 ans, mon père me disait, il faut apprendre à se débrouiller tout seul. Ah ouais. Il faut apprendre à cuisiner. Il faut apprendre à faire tout tout seul. Ah ouais. Parce que on sait jamais ce qui peut arriver. Et puis, c'est l'art de la débrouille à la réunionnaise, à la créole. C'est-à-dire que quand on a peu de choses, eh ben, mon Dieu, on apprend à accommoder tout ce qu'on peut avoir. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Et en accommodant, entre guillemets, tout ce qu'on a, ben, on arrive à faire beaucoup. Il y a une différence entre les plats de semaine et les plats du week-end, hein. Oui. Ça a toujours été une tradition aussi, ça. Oui. Le week-end, on a un petit peu plus de temps, donc on essaie de passer plus de temps avec la famille, on essaie de cuisiner avec la famille. La semaine, donc, le temps est plus compté. Donc, on a moins de temps, moins de disponibilité. Donc, il faut faire des choses peut-être plus rapides. Ouais, ouais, ouais. Mais le week-end, on essaie de faire des plats qui soient consistants et qui soient jolis, qui soient agréables et qui soient, on va dire, qui sortent un peu de l'ordinaire. D'accord, ok, alors, hein. Bon, je te laisse finir les dernières tomates, hein. Ok. On se retrouve après pour faire l'assaisonnement de tout ça, alors. Super, à tout de suite. Hein ? Pour faire le vrai mélange, hein ? Pour faire le mélange. Le mélange des saveurs, hein ? Parfait. Ouais, et les mélanges des cultures et les mélanges de la population de Saint-Pierre, on le verra tout à l'heure sur scène de l'autre côté là-bas, hein ? D'accord ? C'est bon, impeccable. C'est bon, ok, à tout à l'heure. À tout à l'heure. Et un peu d'huile dans la marmite. Impeccable. Hein ? On fait revenir les pattes de cochon dans de l'huile. Hein, de toute façon, on n'a pas besoin de beaucoup d'huile parce que ça rend son huile, hein. Ouais. Voilà. Et là, tout de suite, les oignons à l'intérieur. Hein, bon petit peu d'oignons parce que on a un bon petit peu de... Voilà. Voilà. Mélange bien. Hein, Toto ? Toto, tu parles pas beaucoup aujourd'hui, hein ? Ah, hein. Mais ça arrive, hein, des fois, hein. Oh, on a beaucoup de mal, hein, quand même, hein. Un petit peu de poivre à l'intérieur. Ouais. Alors, l'ail dedans. L'ail. Toto i di konmsa fo in bon pé de lay dedan, hein. Bon. I fo mèt dé zépis dedan la. Hein ? Voilà. On mélange bien tout ça. Il commence à avoir une jolie figure, non ? Ah oui, il commence bien. Bon. Et le parfum, il commence à se dégager. Un peu de girofle à l'intérieur que Toto rajoute, hein, parce que le girofle a été pilé, hein, pas girofle entier, entière. Bon, un girofle, une girofle, je sais plus, moi, si on dit une girofle, une girafe, je sais, mais un girofle, je sais pas, moi, on dit un girofle ou une girofle ? Un girofle. Un clou de girofle, voilà. Et les tomates tout de suite après. Hein ? Ma pa vi le tin dedan. I mèt pa le tin dan le sivé, Toto ? I mèt le tin dan le sivé osi, hein ? Ouais, ouais, ouais. Non, lé pa dan le frizidèr, le tin. Voilà. É si na vréman kékshoz k'i mèt pa dan in sivé, sé safran. Safran. Kwak, néna dé zan ki mèt safran dan le sivé, hein. Ouais, mé apré, néna plizièr lékol, hein. Épi, konm la di, shakinn i anbras son madam a sa fason. Hein ? Donk, di kou, shakinn i fé konm li vé, hein. Ouais, ça c'est bien, ouais. Ouais, ouais, ouais. Ouais, ouais, ouais. Et puis, les goûts sont partout, hein. Ouais. Alors, t'as vu ton futur maire, comment il cuisine bien ? Ah oui. Hein ? Ah ouais. Ah ouais. S'il sait aussi bien cuisiner qu'il sait parler avec ses concitoyens de Saint-Pierre, ben, c'est gagné d'avance quand même, non ? Bah oui, mé la, i fé shant la viann déza, lé bien. I fé shant la viann. Ouais, ouais. É sé vré k'in mèr, i fo savoir tout fèr. Ah. In mèr i doi èt polivalan. Un maire doit être polyvalent parce que, à mon avis, le plus important, c'est l'authenticité et la générosité. Et la cuisine, c'est la générosité. Ouais, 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 ouais. Et partager, c'est le sens même de la mairie. Ouais, et les blabla politiques, ça peut passer en deuxième plan, non ? La quoi ? Les blabla politiques. Oui, le blabla politique, il y en aura toujours. Ouais, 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 ouais. Il y en aura toujours. Mais le plus important, c'est la sincérité et de vouloir faire avancer la population. Exactement, exactement, exactement. On couvre, on laisse cuire un peu. Ok. Et là, on mouille avec le vin, hein. Vin royal, hein. Avec trois feuilles de quatre épices à l'intérieur pour le goût. Et là, nou lès kuir. Antretan, prépar tout lé légim pou le soté de poison, alor, hein. Ou fine prépar le poison ? Non. Pou ankor in instan, alor, hein. É banna, sa dans in ti kou. Dans sa ? Oui, pa moin. Banna. Mé gayar. Hein, dans in ti kou, la dans, mi koné pa koman, moin. In dans in pé folklorik, mèm pa. Alé voir. San bon. Ouais, alé voir. San bon le roti, hein, le sivé, hein. É la, néna. C'est 1 minute 37, c'est court, hein ? Mais c'est intense quand même, hein ? C'est court, mais intense. Ah, ouais, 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 ouais. Richard, t'es sûr que t'as pas oublié d'appuyer sur le bouton rouge, hein ? C'est bon, c'est enregistré, hein ? C'est enregistré, ça. C'est bon, alors. Ben, on peut continuer la cuisine, alors, hein ? T'inquiète pas. Tout est dans la boîte. C'est bon, c'est dans la boîte. C'est bon, c'est bon, ok. Bon, ben, on fait la cuisine, nous. Bon, ben, Toto qui est en train de préparer tous ses légumes. Toto, i avans, lé légim ? Ah ben oui, i avans, i avans, i avans. Kan Toto i komans pa, sa i vé dir li avans. Hein, Toto ? Madame Von Pine, sé ou ki fé lé préparasion, alor ? Toto la di amoin konmsa, donn in kou d'min, parske li sa fé in chop suey. La di, ou vien donn in kou d'min, mi di, ben oui, nou va éséyé. Sa, sé in afèr ou gingn fé, ou, sa ? Normalman, chop suey, momon la mont amoin. Ah ouais ? Ah ouais ? Ah ouais. É dan lé kourjèt, hein, sé dé kourjèt, sa, non ? Sé dé kourjèt. Eh ben, la, i fé bien dé ti désin dedan, la, non ? La, mi fé dantèl. Donk, ben, atann, mé i fo ke lé bon, mé i fo ke lé zoli osi, kan ou manz. Ouais, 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 mé èske la bezoin anlèv la po dan lé kourjèt, zénéralman ? Non. Pa tro. Mé parfoi, ou koné, ou tonm su kourjèt, ouais, néna in ti pé amèr dan la po. Ah bon, dakor. Alor, le fé de fé konmsa, in pé an zèb, la, ouais, ouais, ben, figir aou, ben, i mont aou ke i anlèv in ti pé la po osi. I anlèv in ti pé l'amèrtim. Ouais. Ouais, ouais. É apré, ouais, i fé in pé zoli. Ouais. Hein, é Toto ki égrène lé fèy, la, de brèd, la. Hein, ki égrène, hein. Une feuille après l'autre. Hein, Toto, je t'aime un peu, beaucoup, passionnément, à la folie, hein. Sé sa, Toto, hein ? Sa, mi koné pa. Ou koné pa ? Gard koman li égrène lé fèy, la. Eh ben, dis donc. Marguerite. Bon, lé margerit, ouais. Lé margerit. Ah ouais. É ke lé margerit, sé in poison osi, hein ? Ah ouais ? In poison, ouais, ouais, ouais. Non, mé ke mi koné pa. Ouais, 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 ouais. I trouv sa La Rényon ? Oui, bien sûr, aussi, les marguerites, hein. Ok. Ah, mé nou va bien gouté. Ouais. É tout sa, apré, i donn lé zanimo manzé anba. Ouais. Ah, sé bien. Ben, hein, nou ramas, nou zèt pa dan la poubèl. Konmsa. É moin, konmsa, nou gingn donn tout banna. É mèm lé fèy mor i ramas pa a la pèl isi, hein. Hein, i zèt o fon de la basse-cour. Basse-cour. Voilà. Et voilà. Nou sa koup sa in pé an bié pou fé zoli, konmsa. Ah ouais. É poukoi Shinoi i koup touzour an bié, sa ? Ah ben, parske nou vé lé bon é ke lé zoli osi. Ah bon, dakor. Regard, donk sé touzour konmsa. Bah ouais, sé touzour an bizo. Regard sa. Ou voi, li, la. Ah, nou koup pa droit, nou. Ah, sa mi di, hein, sa sé Toto. Sa sé Toto. Toto i koup droit. Ah ouais, mé nou i koup an bié, mé li koup an malbar, moin mi koup an shinoi. Eh bon, dakor, alor, ok. Shakinn son métod, hein. Voilà, shakinn son afèr. Konmsa, ou voi. Ou di ke li kui son zoignon, li fé pa lo ti karot ? Kèl kui ? Apré karot mèm, non ? Kèl kui, apré karot mèm. Ah ben, shakinn de sa métod, hein, lé normal, hein. Oui, bien sûr. Hein ? Alor, je demand in afèr. Oui. Par exemple, vous prenez un Chinois dans la mer Rouge. Kèl koulèr li sort ? Ben, li sort koi ? Ou pran in Shinoi, ou plonz ali dan la mèr Rouz. Hein. Kèl koulèr li sort ? Mé li sort jone mèm. La, sé Toto, la, pou in foi, li parl. La, sé li kozé. Zénéralman, li koz pa. Ah. Li sort pa zone, li sort pa zone, li sort mouyé. Bon, mé la, sa va, moin. Mé la, sa, zot légim mouyé. Baignade à l'aine, ouh, yeah, yeah. Welcome chez moi, tout le monde peut trouver sa place ici. L'humour reste naturel. Dieu nous donne beaucoup de force. Il ouvre notre esprit. Baignade à l'aine, ouh, yeah, yeah. Ici, on a toute culture, toute philosophie. Il n'y aura jamais la guerre ici. Tous pareils, sous le soleil brille. Bon, sa avans, sa, Toto, tout lé légim lé prèsk fini, la. Dan in instan, lo soté. Pandan se tan, la pat koshon lé kui, in. Parske i fo alé kui son li, in. In ti pé de poud maniok dan lo poison. Lo poison lété la, in ti pé de siav dan lo poison, in, lo matin. Sèl, poiv, siav, in. Voilà. La poud maniok. Dizon, Toto lé shinoi mintnan. Li lé shinoi, li, in. Ah oui, on les mélange bien, on les prépare bien. Ouais, sa i san bon. Sa i san bon, in. Li na lo vré kou d'min. Kou d'min konm shinoi. Malbar shinoi, voilà. Gout in kou pou voir si i mank in afèr. Avèk lodèr. Avèk lodèr sèlman, la, ou san lé bon ? Lodèr, la, sé pou gouté. Ah, oui. Gard sa koman lé zoli. Ah, lé zoli, la, in. Atann, nou sa mèt lo tin ladan, alor. Bin, mi koné pa, mèt kat zépis. Toto i di kan li mèt kat zépis, défoi, pa bézoin mèt lo tin. Ah, bin, bon. Défoi, in, pa toultan, in. La, i sa razout in pé de vin ankor, la, in. An fin de kuison, in pé de vin, in pé de vin an fin de kuison. Ah, in ti pé de vin. In ti pé de vin an fin de kuison, in. Voilà, in, Toto i prépar la boutèy de vin. É zot lé antrin gouté. Alor, lé kui ou pa kui ? Ah, si mi vé gouté, in. Ah, ou vé gouté ? Ah, moin osi mi vé gouté. Alé, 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 alon gouté, alon gouté. In ? É nou razout in ti pé de vin an fin de kuison, in ? An fin de kuison. An fin de kuison, voilà, vas-y. Ouais. Lé sho, mé sa va. Tiens, tiens, la di fo nou partaj. Voilà. Sé bon ? Ankor in ti pé, mon ami, in. In ti pé. Voilà. Bon, sa i kui in pé, in. Ankor, sé bon, la kuison ? Ah, nou, sé lé goutèr. Ouais, alor, bin, lo goutèr, fo li diz èske sé bon ou sé pa bon. In ? Alor, la fin de kuison, èske sé kui ou pa kui ? Sé bon ? Lé kui. Sé prèsk kui. La po i komans fonn dan la boush. Ouais. Ah bon ? Ah oui. Dakor, alor, lé bon. Ok. Ankor in ti pé ? Ankor in ti pé de sèl osi. Kan madam la di fo razout in ti pé de vin, fo razouté, in. In ti pé de sèl osi. In ti pé de sèl osi. I mank in ti pé de sèl ? Pou moin, oui. Nou va razout tout sa a la fin de kuison. Ouais. Lé amouré ou non ? Amoureux ? Oui, bah oui, heureusement. Bin, fé in koukou madam, alor. Fé koukou madam. Coucou, ma chérie. Di je t'aime. Je t'aime. Mé ou koné banna i yèm pa di je t'aime, té. Ah, moin mi di, moin, oui, koman i yèm pa di je t'aime ? Ah, kan i yèm pa di je t'aime, di lo prénon. Ouais, fo k'la fine mor pou di je t'aime, in. Mèt dan la moèl é tou, banna i koné. Ah, i fé la moèl é tou, li. Alor, lé bon ? Sé bon, sa va ? Trè bon. Trè bon, lé kui, in ? Oui. Ouais, lé bon. Ça va, du coup, Toto qui fait revenir le poisson à côté pour son sauté de poisson, hein ? Hein, Toto ? Ah, voilà. Toto, t'es sûr que c'est pas des beignets de poisson que t'es en train de faire, non, hein ? C'est pas des beignets de poisson, hein. Il fait revenir son poisson pour faire un sauté de poisson. Pour faire un sauté de poisson. On va manger dans un instant, alors, hein ? Manger, ouais. Ouais, mais on a encore quelques émissions à faire. On va faire une émission. Enfin, il nous en reste une, hein. Ouais, on va faire une interview avec Katouali. Katouali, hein, qui a fait du reggae. Reggae. Hein, du reggae, hein. Reggae man. Reggae man. Ok, Katouali, comment ça va ? Ça va, ça va. Cette fois-ci, mi fé ali a cappella, c'est ça ? Hein ? Mi fé ali a cappella, cette fois-ci. Ouais, non, mais c'est bon, t'inquiète pas, fais a cappella, alors. Ok. Reggae feeds the world. Against Babylon pressure, we still live up. Never put our hand down, we not give up. Against Babylon pressure, youth haffi get up. No need violence, just reggae music. Neuf sept quatre dancehall dans l'unité. Ti bann anou tout ansanm, nou va lévé. Aswar, koté Kanal Austral, koté Sainte-Suzanne. Big up, Kanal Austral. Ah, merci beaucoup, merci beaucoup. On va aller un instant sur scène pour aller parler un petit peu dans l'émission. Ouais, carrément, bien sûr. Mais avant, je vais aller voir Toto, parce que Toto est en train de faire revenir des légumes et tout ça. Mais Toto, t'as déjà fait revenir les carottes, alors ? Les carottes sont cuites, hein ? On va faire un sauté, là, alors, hein ? Un sauté de poisson, hein. Des oignons tout de suite dedans. Voilà, carottes et oignons, hein. Voilà, pour l'instant, hein. Tu m'as dit pas de chouchou aujourd'hui, hein. Ouais. La prochaine fois, on aura les chouchous. Pas aujourd'hui, les chouchous, hein. Voilà, un petit peu de siav et tout ça. Sauce de soja, hein, parce que il y a des endroits, nos amis malgaches ne connaissent pas le siav, hein. Pour eux, c'est sauce de soja, hein. Voilà, un petit peu dedans comme ça. Voilà, pas besoin de sel quand on met une sauce de soja. D'accord. Bon, là-dedans, il n'y a rien d'autre. Alors, pas de poivre encore, rien du tout, hein. Non, il n'y en a pas. Ok, ok, hein. On sent l'odeur, le siav qui remonte là, comme ça, là. Allez, un peu de brède dedans. Voilà. Et toutes les brèdes dedans tout de suite. Un petit peu de l'ail dedans. Bon, un petit peu de l'ail dedans. Donc, c'est un sauté à la créole, ça, hein ? Sinon, ils mettent de l'ail aussi dans le... Oui. Ils mettent l'ail comme ça, elle est très bien. Comment il a fait, il a pilé. Ah ouais. É apré, madam, li a mèt jinjanm. Là, il met un petit peu de gingembre dedans, tout de suite, là. Voilà. Ou koné poukoi i mèt jinjanm ? Hin. Parske kan ou fé, la, sa fé in chop suey poison. Ouais. Nou, dan nout kuizine, chop suey poison, i mèt toujour jinjanm. Ah, d'accord, d'accord, d'accord. Et ça met les courgettes dedans. Ça cuit vite aussi, ça, les courgettes, surtout, hein. Cuit vite, ça, les courgettes, hein. Voilà. Ça, c'est l'afèr ou koné manzé, sa, le sauté Ah oui. de légumes. On adore le sauté de légumes. Ah. Très frais, très bon. Pas beaucoup de viande, c'est bien. Ouais, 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 ouais. C'est parfait, parfait. Là, on a du poisson, là, parce que la viande, de l'autre côté, le patte cochon, il cuit, là, de l'autre côté. Ah, le patte cochon, il cuit. Il cuit, là. Impeccable. Hein, ça va, alors. Impeccable, ça va. Dans un petit instant, je pense dans 15 minutes, c'est bon, nous, là, hein ? 15, 20 minutes. Hein ? Impeccable. C'est bon. Ok. Allez, il est temps, il est l'heure de rajouter le poisson. Hein, le poisson que Toto l'a assaisonné, sel, poivre, un petit peu de siav, et que l'a fait revenir après, hein. Sinon, on fait un lit de légumes, sauté légumes, après on met le poisson dessus, sinon. Le poisson est déjà cuit, ça, non ? Oui. Oui. Il est cuit déjà, hein ? Ah, donc on n'a pas besoin de le faire trop cuire, hein ? Bon. L'ail, gingembre, un petit peu de siav, hein, peut-être un petit peu de sauce d'huître dedans. Toto va rajouter un petit peu de sauce d'huître dedans. Hein ? Bon, là, il faut pas être végétalien, hein, parce que si ou lé végétalien, sauce d'huître, c'est pas bon, c'est animal. Ouais, l'huître est un animal. Ah oui, oui, c'est vrai. Ouais, l'huître est un animal. Donc, pour les végétariens, oui, d'accord. Oui. Mais pas végétalien. Végétalien, pas trop. Pas d'animal. Ouais. Voilà. Dommage, l'odeur avec les caméras. Ah oui. Ouais. Hein ? Avec caméra pour l'odeur. Non, mais la télé, comme elle a bientôt sera en odorama. Bientôt. Bientôt, ça, hein ? En 2030. Mais ça existe déjà, hein, la télévision en odorama, hein. Il faut rajouter seulement les petites fioles de produit en dessous, et puis après, la télé donne l'odeur aussi. Ah. Oui, oui. Bientôt, on aura ça. Ouais, ouais. Ça, c'est quoi, ça, Toto ? Un petit peu de sucre. Du sucre. Il a rajouté un petit peu de sucre dedans. Richard, Toto a rajouté du sucre dans son... Hein ? Il a fait la cuisine chinoise, hein, aujourd'hui. Ah ouais, il a rajouté du sucre dedans. Ah oui. T'as vu ça ? Eh ben, dis donc. C'est quoi, hein ? C'est comme, c'est vrai, ça, c'est normal, ça. Oui. Ah, pas beaucoup, hein, mais pas beaucoup. Un petit peu de sucre, c'est bon, alors. Oui, un petit peu. Gingembre, c'est une bonne idée, en revanche. Ah, d'accord. Ça, c'est une très bonne idée. Ouais. Ça donne du goût un peu. Ça donne du goût. Du goût, ouais. Ah, c'est vrai, ça. D'accord, alors, ok. Super. Ça goûte du tout, vraiment, pour le moment. In bon moun, hin ? Chaque fois, chaque fois, il arrive dans le cuit. Ouais. Et là, le poisson est juste posé dessus, comme ça. Hein, on tourne un petit peu ? Ouais, juste un petit peu, comme ça. Mais il n'y a pas besoin d'être cuit, le poisson, hein. Il est déjà cuit, là, hein. Ouais. Il y a Bernard Von Pine qui tourne le grain, hein. Patrick, koman sa va ? Sa va. Antretan, Missou, ou la fé lo grin yèr, alor ? Oui, bin. Hin, ou la fé in grin. Hin, zariko rouz, hin ? Oui, zariko rouz. Hin, zariko rouz, i marsh bien avèk in pat koshon sivé, sa ? Oui. I marsh avèk, hin ? Lé bon, hin ? Voilà. Sé bon, la, Toto ? Sa va ? Lé bon. Lé bon, nou la fini, nou, la, tout lé pré. Alé, ouais, tout lé pré. Alé, alé, Kawadi, nou va manzé. Lé bon, lé bon, alé, nou partaz sa. Nou partaz sa. Hin, ou manz di por oubien di poison ? Ah, moin, mi lé ital, moin, mi manzré légim. Ke légim ? Bin, parèy lo moun an karèm la-o, sa. Ah, bin oui, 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 parske la, nou na dé grin, alor. Lo grin, lo ri. Ah, lo grin, lé bon. Hin, parske nou na di poison, hin. Parske nou na, sinon, i fo trié, i fo anlèv lo poison. Lo poison lé pa mélanzé, té zis pozé dési, hin. Ouais, mon pti fis va manzé lo poison. Hin ? Ou va gardé. Épi, regard koman lo sivé de pat koshon fimé, koman lé gayar, la. Hin ? I san bon, kan mèm. Ouais, sa i san tré, tré bon. Ah ouais, ouais, ouais. Émilien ki lété avèk nou osi zordi. Ah bon ? Ah bon, ah bon. Bon. Ou koné Abon ? Abon. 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 Sa, sé in bon pla, sa, hin ? In bon apéti, oui. In bon apéti. Oui. Sé in gran pla. Koi, dirèk ? Ah, di kou, sé in pé shinoi avèk moin. Té, mé sa, Toto, la. Ah ouais. Toto la fé piman, la. Ah, bin oui, Toto, i pé pa imazine in pla san piman. É mi pans, ah, osi, li èm piman, ouais. Ah oui, li èm tout. Ah. É mèrsi, Toto, pou la kuizine, hin. Ouais. Hin, ma fé manèv in ti pé, mé sé ou lété lo shèf aswar. Ah, proshèn foi. Mé té pa paré, la, mèm. Moin la oubli mon tablié.